Thatlôna châ leipa ta, hmotaotheina châ hra leipa ta, ei Thlahpa ta tlao châ sy. Siedia ha ta, châhrasala, awpakhua thei rimâ lei awpa ta, kô nata daihtizy cha ly tla miah khôsai lymâ ta, eima vaw pih noh tawhta, eima hrona chhao he thina lâ pangaipa ta, a chatlie ngâsâpa ta a sie lymâ. Khizaw chyhsa, mongyupa, mosaihpa, movyhpa, a kheihawhpa rao phaopa rai, a kheihawhpa pho mo bipa rai châhrasala, chhâzaw râh ngaipa ta siehaipa ama châpa chhao he ahy a uasa hlei. He pachâna he daihti reipi tawhta London satlia Reginald Arthur Lorrain chhôhso paru liata kha a châ thlâh ha. Reginald Arthur Lorrain he James Lorrain sawchapaw hawti chaipa châ ta, kô 1880 Khihpa noh 10 liata London liata a pihpa a châ. Unawh papalih nata sietanô pakha hnei ta, ama unawh hry liata uthei chaipa cha James Herbert Lorrain, Serkawn Baptist Missionary a châ. Kô 1906 Phiata noh 9 liata Maud Louise Ulander nata ama hnei. Achuna zy a pachhâ tawhta, Khazohpa tawhta awna ao khochhih ngaitapa dao ta, râh zohpa lâ sie awpa kha cha khona a hnei. A theina dâh hawhta Mission Society zy chhao a dao ta, râh zohpa lâ sie awpa ta a palôh a tao tawh chhao rypaona rai hmô thei vei. A chhuahna hawhta lâpi a phuh thei leipa vâta, missionary ta sie awpa a chhuahna zydua cha bâsai khai awpa ta bietluna a tao khai tawhta, noh kha cha a uta J. H. Lorrain tawhta châ paphaopa, a hro chhôh noh hmâ dâh zydua thla khai thei awpa cha a dao haw. Cha châ paphaopa liana cha a uta ta, ama pahrâna su tawhta chho lâ noh sari lâsie rachhôh liata pahrâpa, Lakher ama tahpa pho y ei ta, Lushai Krizyhpazy ta âmo châta, missionary tuapa a châ thei nawpa ta, thla ama chhâkhei tyh tahpa roh ta, a tua theituh awpa Mission Society a hmô thei leipa vâta, chyhsa pahâ viapazy asawhiana chôta, The Lakher Pioneer Mission cha kô 1905, Hmypi noh 11 liata paduapa a châ haw. A chakaonapa liata bao awpa ta, Livingstone College liata thohna thaina kô kha chhôh a chu ta, cha khai tawh cha rai rônah viapa hria awpa ta liahsa ama haw. Mara phozy he India râh North East liata Mizoram State notla chhâna liata pahrâpa châ ei ta, ama cheipâh liata pahrâpazy chata Lakher, Shendus tahpazy ta vaw pahno tyh ei ta, âmo deikua cha Mara ama tah tyh. Sapi lupua, chre lupua. Eh, ei, vaw ka tua sa, ah, vaw ka tua rai. Zohna mei thata a khupa Mara chi nata phozy cha, lôpu thopu achhy tyhpa châ ei ta, mo lu sa lu lapa ta hra sie tyhpa, hia vaw ha ta a thina vaw ha tyhpa ama châ. Chahawhpa pho, âmo reih ta châ ropa hnei mâh leipa, khizaw hmahsiena ta a pahno mâh leipa pho hnohta, chakaona hnei awpa cha, chyhsa theina ta a ngâ awpa chi rai za châ vei. Châhrasala R. A. Lorrain cha Lakher râh zohpa liata hria awpa ta, Khazohpa ta aw tahpa sia ta, Khazohpa thatlôna ngâchhâpa ta, ama kaw tlô cheingei awpa ta bietluna a tao haw. Lorrain cha a palôh liata a veipa Mara râh cha pangai awpa ta, a kaolâhpa Maud Louise Ulander Lorrain nata, noh tla bei leina London râh pha cha, kô 1907, Nawh noh 18 liata ama puasai haw. Râh thiehpa, kheihawhpa rairuna ma ama lâpi liata ama tyh aw? Kheihawh tlai ta rairupa ma a châ aw tahpa, patuapaluana lia chhaota ma ta ama kaw sai pha leina su lâ cha, Khazohpa ngâna chôta ama kaw sie haw. India ama vaw ngia tawhta Demagiri lâthlôh kaw chhi lymâ ei ta, a uta J. H. Lorrain chakaona zawhzi ta thâtihpha vaw pahno chiehpa, Lushai Krizyhpa 25 rachhôh ta vaw dy ei ta, ama hmo bawzy chhao ama kaw phaokhei lymâ hra. Lushai khih ama kaw chapiapazy liata pakhynazy kaw hnei lai lymâ ei ta, Lushai Krizyhpazy heta ei hluhpi Mara saw châta thata thla ama vaw chhâkhei tyh tahpa ama pahnopa ta ama palôh pahnie kaw ta. Reg. Yes? During our services at some Lushai villages, I heard the Lushais uttering Lakhers in their prayer. Yes. My brother told me that the chief thought in their prayer is for the Lakhers and for our future amongst them. That is indeed impressive and heart-touching. Yeah, it truly is. The Lushais have been praying for the Lakhers number of time. When they learn about our decision to go as a missionary to the Lakher land, they firmly believe that their prayers have been answered. That's quite an exhausting day. How do you feel? You feel tired, Maud? I've never been so tired in my life, but what the Lushai Christians do to welcome us today, well, it lifts my spirit. Dear Lorrain, I think we should make use of our stay here. Maybe we could learn the Lushai language. What a good idea that is. We should do that. Maybe we should compete as to who learns faster. All right, my dear, you must be exhausted. Let's hit the bed. Sao daihti a vaw pai rasai tawh cha, Mara râh pangai awpa ta, kô 1907, Thlarâ noh 19 liana cha ama khitlyna chhâ chai nawpa su lâ pangaipa ta, Lunglei ama puasai ha heih. Ama chakaona liata kaw bao awpa ta, Lushai Krizyhpa thokha nata, a uta nôvahzy ta ama kaw pathlie. Eng nge ni ta, eng nge ni ta? Ka pu, engmah a ni lo ve, Vunga hian zu a lo rui a, hei mangchhia a mang a ni e. Khawi a mi zu in? Ka hre miah lo mai a ka pu, a in. A ṭha, kha mu tawh, mangṭha u. Aw, mangṭha le. What is so funny? Nothing. Mara râh pangaipa ta, ama kaw siena lâpi liata, rairuna hluhpi a tyh ei ta, lâpi chu tlapa daona ta, chhâkha a chhi nâ ei ta, lôkâh ka vâpa liata, ama hlua daihmâ daihti zy chhao a hluh kaw. Ina em. A va lo ve, Pathianin a veng che ni ka. Khazohpa thapatlôna vâ deita ta rairuna hru ta miah tao lymâ theipa, ama châta pa mu bei vei. Lô râhpa nata lô chapu liata ri hma i hluhpi pa ru ei ta. Râh hma, a chhâ ka lu pa ru liata ama chhuahna ama tlô ma hlâ cha ama sie lulia. Riethei hluhpi cha tao laihna chôta Mara khih hmiatua chaipa Paitha khih cha a vaw ngia ei ta. How beautiful our new land is. Mara khih ama ngia tua chaipa a châpa vâta Paitha khih liana cha apakhyna chhao ama hnei hra. Paitha tlâh tawhna cha Beino haosa lâta Mara khih hropazy vaw sai ei ta. Chahawhta tlâh hroh silipa, Khazohpa ta chakaona pasu châta a vaw piepa ama kaw saipa cha a ngia ama tah ngaita. Abeipa chhihthana zawhzi ta ama chhuahna Saikao khih cha kô 1907 Thlarâ noh 26 liata ama ngia haw. He khih hawh ka ama ngia noh na heta, Thatu Khithie nata a sawchapawpa Laichaw Khithie pavaw a bu ngâpa no chata vaw hmô tua chai ei ta. Chahawhpa vo râh ngasapa ama khih liata ama hmôpa cha ama noâh kaw ta, ama khih lâpa he ama râ haw. Saikao khih ama hmôpa cha ama palôh liata a ngia tia lei nata bie ei ta. Châhrasala vaw dytuhpa, alytuhpa hmia hmô awpa rai vaw y khao vei ei. Khih chhôh liata cha ama râhzy chôta sie lymâ ei ta. Ama hmia liata o lai kawpa ama hmôpa cha ama khih beipa o a châ nata pangiasa ei ta, cha o cha pangai ei ta. Khatai tawh ma ama vy he, khâ ma ama tao aw tahpa kei hiahri teh. Ka pu, kan lal chuan khawi aṭanga lo kal sawi zawt che ni chu. Ka pu, keimahni hi ram hla tak aṭangin lo thleng. Zanina inhmuhna hun min siamsak thei la, ka lawm hle ang. Khâpa a tah maw? Beipa, keimo he râh hlapi tawhta a vypa châ pi ta. Tahzâ he a hmô pakhyna daihti mania taopa thei khiahta cha eima ly kaw aw ta. Chahawh a châ khiahta la, tlâ-awtuhpazy tua chi ta, ei tlâhpizy kha na pachhosa aw. Aw, Beipa. Ka pu, kan lal chuan inhmuhkhawm a rem ti ni chu. Pu, ka lawm khawp mai. Cha zâ cha ama hawna hawhta atyuh pahmaohna hmiatua chaipa hnei awpa ta a tlâhpipazy cha Bei Thylai Hlychho o liata a vaw pakhy ei ta. Mo râhpazy bie rei khohpa lâ cha nah pachô awpa ta a vaw hmaoh ei ta. Nawh khi mo râh na khi khâ ama va tah he. A, pahno tlai na. Eima hnohta y awpa ma ama chhuah ma? Khy, khy, chalih tua u. Tahzâ ta ei cha awna chhâpa he, machâ saih, he mo râhpa pano he tahzâ zâlâ khata eima khih a vaw ngia ei ta, atyuh pahmaohnazy hnei ta, bie ama rei baw pazy rei awpa ama khohpa vâta ei cha awpa a châ ei. Chatawhcha a hmiatua chai ta âmo he bie reina hnei awpa ta daihti eima pie tuapa châ sala. Ka pu, kan lal hian in rawn kal chhan leh in sawi duhte sawi turin a sawm che u a ni e. Lalpa, ka lawm e. Kei chu J.H. Lorrain ka ni a. Ka bula mi hi ka nau R.A. Lorrain a ni a. Kei hi Lushai missionary ka ni a. London aṭanga lo kal kan ni. Chuan kan rawn kal chhan hi, heti laia in bula khawsa a, pui theihna che u kan neih chuan puih che u kan inhuam a, in tan malsawmna nih kan duh a. Chuan in zingah Pathian thu hrilh che u pawh kan duh a ni. Chung chu kan rawn kal chhan a ni e, ka lawm e. Khâpa a tah maw? Abeipa, eima vyna chhâpa cha, nama hnohta khihsa ta, nâmo ta sa hawhzy ta nia mo hra ta, Khazoh biezy rei aw ta na eima vyna chhâpa a châ, ei tah. Khy, machâzy saih u, ama hawna nata ama khohna cha pachâ sila tahpa ei pahruapa a châ. Nama pachâna cha vaw reih tua u khy. Beipa, pachâna vaw reih hra tua sala. Miah pahno beih leipa, saki lo ra hri pa ma ama châ tahpa chhao eima pahno beih leipa, eima vaih tlâh liata pahrâ awpa ta ama chi châpa he kei cha paryhsa thai lei va na ta. Keimo châta rairuna nata chichhihpa mania tlôkheituh chhao châ thei ta. Cha nai ta kei la eima hnohta ama pahrâpa he paryhsa thai va na. Vaw reih via tua khy, machâ saih. Abeipa, ei pachâna sâkha ei vaw reih hra tua. Keimo chi nata pho he chi riahphapa, chi ngâchhihpa, machyu Marapa châ pi ta. Chakei chave lia chhao ta hnôh a sy beih leipa, a chalyu beih leipa châ pi ta. Mo râhpa he eima china awpa pahno lei va na ta. Chavâta ama hianapa he hlao patlâ ei sih la, eima kâ lâ chhôh liata pahrâsa ei sih la tahpa he na kei la ei pachâ dâh nata ei kho dâh châ he, Abeipa. Khy, machâ saih u, he lâ tawhta bie ama reipazy thei khai pi ta, nâmo lâ tawhta nama reipazy chhao eima thei khai. Viasa hawhta miah tao ta, eima khih liata pahrâ awpa ama khohpa a châ tawh cha, pahrâ hra ei ta, viasa hawhta eima tao hra awpa, Aw, ka pu. Kan bula awm an duh chuan an awm ve thei ang a ti che u a ni chu. Lalpa, kan va lawm ve. Chutia in mi leh sa anga mi in pawm a, in bula awm min phalsak a nih chuan in tan malsawmna nih zel kan tum ang. Ka lawm khawp mai. Khâpa ta maw? Beipa, eima hnohta y maniah nama pasai vâta, eima cha ly kaw na, ama tah. Khy, machâ saih u, châ khiahtala, o ruapa za y vâ ma tahpa kha ei cha hiahri ei. Beipa, cha hawhpa a châ khiahta cha, vaih chhâna lia khi ta o ruapa sâ kha y ta, cha liata tlâ patlôsa la chi sila, pha thai vei ma? Tlâh lâ khi ta ama y nawpa su tlâ tlua khei sila, a pha thlâ vei ma, Beipa? Khy, o ruapa cha hawhta y khiah la, cha liana chata pahrâ chy ei se la, atahzâ ta eima hmo pakhyna cha achhâna châ chy se. R. A. Lorrain cha a uhta nata Saikao khihsaw thokha zy baona ta, ama o sa nawpa o mo chhao thlai ta mo pathao ei ta. Ama râh thiehpa lia cha hro thiehpa a thao awpa ta a pato patia pathao ei ta. Well, today we have gone to see the place where they said we could build our own house. I think the place is quite suitable. That's great. So, what are your impressions of the Lakher people? Can we go out to greet them? Do they welcome you well? Râh bu phapa liata pahrâtuhpa zy châta cha, tlâh râh liata tlâh chyhsa hawhta hro dâh thiehpa, khihsa dâh thiehpa kaw patu awpa cha, âmo châta hmo ru kawpa châ ta, ama kaw sie lai lymâ nawpa nata Mara sawzy châta viasa phapa ama châ thei nawpa kaw patuapalua laina chôta, ama daihti hmiatuapa zy cha hmâ ei ta. Âmo nôvah ta tho tlâ pahaw ta, ama ngiahpa tho ti awpa nata ama hmâ awpa ti chhao ama thai lymâ tyh hra. Âmo cha London liata ama khihsana nata ama râh thiehpa liata hro dâh a hlei kawpa vâta, ru hawhta niepa chhao a ru khei kaw tyh. Bei chho awpa chhao he ano châ cha a châ tao khei khi a pha. Do you have trouble starting a fire? As you can see. Pahnai ngia ngaitapa ta daihti ru paw tluapa ta, khih chhôh lâta charei tyh ei ta. Khihsaw thokha cha ama vo a râh tupa vâta, âmo châta chichhihpa nata sawki hrailâpa viasa hawhta pachâ ei ta. Chavâta khih chhôh lâta ama za chareina daihti liata, khihsaw thokha ta cha vaw chi kaw tyh ei ta. Opyu ochhi zy chhao ama khaw thlu ngâ kaw tyh. Chata chô chhao ta, Mongyuh nôvah cha ama theina hawhta Mara saw châta byhnâ nata viasa pha châ awpa ta ama tei hnoh la. He a chakaona liata chhaichhi peimawh chaipa cha Mara reih thai awpa he a châ tahpa pahno ta. Mara reih thai tua chai ta, Mara A AW B tao awpa he Lorrain pachâ peimawh kawpa hmo a châ. Hy nah, khâ lâ Mara vâta lo thlong pi ta pa ka che. O, cha hawh vâ na ke le zi u khu khu vei. Nama sazie cha pasasa tlâ mawh y. Hy nah, ke thong pi ta a sia ka che. Chata ma Mara vâta cha ama sia kaw tlai khiah maw. Please wait, wait, please. How are you? What is your name? What is your name? Ngiadi ra la, ngiadi cha. My name is R. A. Lorrain. Me, R. A. Lorrain. What is your name? What is your name? Your name. Saikao, he la Saikao. Khih lia râhpa liata chyhsa a hmô ru pawpa maih cha Mara reih hiahri lymâ ta. Hmo chhao miakha miakha ta a chu lymâ ta. A roh lei thao a châbupa liana chata khata ta a roh lymâ ta. What is this? This? He he na khao ma? What is this? He he na khao ma, he he? This is thado. And what is this? He he ma? Thairi, ama tah thairi. Thairi? Thairi, oh. Thairi. Here, have a warm tea. Oh, thank you, my love. So what is it that you're doing? I'm taking a look at all the Lakher words that I have learned. I have made some progress, but not enough to translate this Holy Bible into the language. I wonder when Sarah will be coming to help me. Cha hawh khiah cha Saikao lâ cha na sie hmeiseih aw ma? Ti so pi taihta, ei baona ngiah bâpa ta, Mârapa na no va ma khu ngâpa cha, hnabeidypa ta kheihta ei pakuasa thai aw? A bao khiah cha pakuasa ngâ bô. Na chô khah lâ pi chô chôpa châ lei chi ta, so ki sa lâ chi a viasa viapa chi ta. Tiama ngaitakawpa ta Mara reih achu tua ta, kô 1908 liana cha a eihrâpa ta Lorrain ta Mara hawrawh cha a vaw tao haw. Lorrain cha Mara reih achupa hno ta thâtihpha chho nawpa daihti rupawpa tlua laih tyh ta. Ei kha cha Siaha beinô ta Saikao bei a za tly no ta, Mârapa thâtih nata a thâtihpha vaw tlôkheipa cha vaw reih ngâ ei ta. Hao liata Mârapa o na hmô ma? Hao, ei hmô. Hao hao, Mârapa hao le, a Khazoh biezy miah chho tyh ta, sa lei zi lei daihtizy, ei khih Saikao lia cha thohnazy miah pie tyh ta, eima phahnai kawpa a châpa cha hu. A Khazoh bie reih cha nama pahno thai ma? A Khazoh bie he miah chho tyh hra ta, pahno thai tu ma hra pi. Ei, Mârapa. Na tlâh ma? Tlâh, kei tlâh, na tlâh ma? Tlâh. Ngiachhie ta na Khazoh bie miah chho hra bô. Kei nâmo reih chyh ta thai. Ei, tia ra vei, na thai dâh hawhta reih. Cha ta tu, cha ta tu. Cha ly kaw ei. Khazoh bie cha chho aw ei. Rock of Ages, clap for me. Let me hide myself in thee. Let the world surrender blood from thy wounded side which flow. Tana cha. Tata thim nang. Oh, nang bo chere ma? Sam hi pha da cha. Eima cha ly, eima cha ly. Welcome, welcome. Louise Marguerite Tlosai Lorrain. Tata le nota o ti va chai pita. Eima cha ly da, eima cha ly kaw. Atu tu. Che tata he pha da he. Mârapa, eima khih lia vaw pih tua chaipa cha he. Tlosai vaw pihna he, âmo nata Mara sawzy likawh liata viasana thuhpa nata atozona phapa a vaw piena athaona sâkha châ ta. He tawhta khah he cha ama chakaona lâpizy chhao a vaw pahy pakaw via laih ta, unawh hawh tlai ta mohôh ei ta, viasa pha ngâsâpa hawhta ama khihsa thei khai haw. Dictionary bu chhah ngâsâpa sâno a pachhuahpa nô hleikhô ta, kô 1910 liata Mara saw châta Lorrain heta hlabu nata reihkah dopa achuna kipa, A Complete Grammar of the Lakher Language a taopa ei hra. Kô 1910 tawhta cha Mara saw hluh ta châ rei nata ro achu khohpa hmiachhô ama vaw hmô pathao haw hra. Pupa, pinô, nama tlâh ma? Eima tlâh, eima tlâh, nama tlâh ma? Keimo chhao eima tlâh. Ta tu keimo reih lâ tawhta ran ta reih ni a pi se ki na. Na ma sa da sa, a hi na ma sa. Kei he lan ho tan ta, kei he mu kha tan ta. Mula, pati nie khai tawh, hale a vei ta. Kei ta na marei awpa chu khoh ei. Ni ta le. A. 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 Aw. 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 A. A. Aw. Aw. A, Aw. A, Aw. Daihti rei leipa liata, achuhaipazy chhao vaw pôh via lymâ ei ta, ama so hneina, achu kaw ta ropa ta, ama theinazy tua papua lyulia ei ta. Khazohpa bie ama rei thei nawpa ta cha, Mara chyhsa châ rei nata ro achu khoh baw tlôpa cha, dyh ta o papasai tira vei ei. Aw. Aw. A, Aw, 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 Aw. Aw, Aw. O. A, Aw, A, B. Miakha. Miakha. Miano. Miano. Miathôh. Miathôh. Miapalih. Miapalih. Parôh via ta. Miapangawh. Siku liana heta, châ rei nata ro ngâlâ dei achu leipa ta, achuhaipazy cha Krizyhpa a chhihthana ta hawh chai ta chhihthapa châ ei ta, zie chhopa nata lôra hripa lâta a theina hlâ pachâ khâkhaipa ama châ. A, Aw, B dei châ leipa ta, tonic sol-fa nata mia reidâhzy chhao ama pachu khai hra. Assam sawhkhâ ta chu tuana bu a pachhuahpanohpazy zi ta, Mara saw châ achu leipazy chhao, siku hawtizy ta ama daihti ruapa lia maih ta, châ rei nata ro ama chu pachhuah laih lymâ hra. Krizyhpa hla ama palie chiehpazy cha zawpi hnohta a zao hrihri ta ama pachu tyh. Chahawhna chata Khazohpa bie cha a phuah za lymâ ta, Abeipa ta Mara tlâh râh chyhsa, machhao mahrapazy hnoh heta rai a hria lymâ haw. Daihti rei leipa liata siku o hmiatua chaipa cha ti sei pho ta sapa châ ta, he su he achhyna o châta hmâpa a châ. Thytu, Krizyhpa liata cha na moh na ro khoh hmeiseih ma? Papu, khoh hmeiseih. A ro na da cha, chakhia Khazohpa lâta tla châ sy e. Ano he Lakher Pioneer Mission missionary, chakaona thei hmiatua chaipa, lôsopa ama huatua chaipa, Pachhatuh hnôhzy awpa ta ama dei chhy pazao awpa ta Abeipa ta a piepa a châ. Papu! Saro, kha, nupui nen i lo thleng ta chu a suia, ka va lawm ve. Ka lo nghak reng che, na tlâh ma? Papu, ka dam e, i ṭha em? Ka ṭha, ka ṭha, kei pawh ka ṭha. Lo kal rawh, in chhungah lut teh le. Ka lawm e. Saro, an che alphabet hi in chin tam takin an thiam tawh a, keimah pawh engemaw chen chu ka thiam tawh. Bible hi Lakher ṭawngin lehlin ka duh a, min ṭanpui theih chuan ka lawm ngawt ang. Papu, a va lawmawm dawn ve aw. Bible lehlin chu keiman ka pui ang che. Mara râh liata chakaona ama pathao tawhta, Lorrain ta a pachâ peimawh kawpa cha, Mara sawzy ta ama reih cheingei ta Khazohpa bie ama reih awpa he a châ. Chavâna chata tiama ngaita kawpa ta Bible paliena rai he a hria lymâ. Saro nata Lorrain cha ama khih nata ama khih patupa ta, chhô nata zâ ta Bible cha palie tyh ei ta, Mara reih lâta ropa ta pasao theipa a châ thei nawpa ta, tiama kawpa ta riethei chhao pachâ leipa ta ama hria tyh. Zakia a pih hlâ tawh chhao ta, ano châta theiku kô cha Khazohpa ta a vaw sao chhieliepa hawhta, Khazohpa ta Lorrain baotuh awpa phapa cha Mara saw hry liata a vaw pabu thlâh hapa a châ. He rai riethei chhi kawpa a hria chhôh zydua he Saro ta ngâchhih ngâsâpa ta bao lymâ tyh ta, a phaoh hei pazy nao ta sangna bie nâ achhih kawpa chhao na ku lia he ta, Saro he Lorrain châta a ku chavei châ awpa ta, Abeipa ta a raw chhieliepa tah theipa a châ. Maud, it's been a long time since we have not paid the chief a visit. Shall we go to his house today? Indeed, ever since we shift to our new house, we have not been to the village. Yes, we must. Reg, the chief needs to be given proper medical treatment. Otherwise, I'm afraid we might lose him. Yes, indeed. We should go every evening and tend to his health till he recovers. Nama vaw chare ma? Oh, eima vaw chare. Bei da cha a pasana pa a re ma? Khâta ei kha leipa ba sa. Tlâh leipa nata hmah phaohpa ama pahnopa maih cha, thohna nata thlahchhâna hmâpa ta tly lymâ ei ta. Thohna hmâpa ta chakaona rai ama hriapa he ama châta lâpi pha ngaitapa, Mara sawzy lâ kaw ama daihpa thei chaina, chhôhkha sano ama palôh pahlie theina lâ kaw pha chaipa châ ta, thlahchhâna hmotaotheizie ama pahno thei nawpa ta rypaohna pietuh chaipa chhao a châ hra. He tlâh leipa he nâma ta Zisu Krista moh ta patlâh la, na rônahna he a chô liata vaw phualuah mah y. Nâma ta ama hnohta pahrâ lymâ awpa ta, na ypâ lymâ awpa ei vaw hia va, Zisu moh ta. Amen. I think we should get more supply of medicine. When they came to know of the magical healing it can do to their wounds and ailments. Oh, how miraculous that is, indeed. Never once did I think my knowledge of the medicines will help this much in the spread of the gospel of Jesus Christ. Yes, yes, God works in a miraculous way. So, we must find a way to procure the medicine as is required at the earliest convenience. That's good. Would you like to have more rice? Yes, please. Biehrai a paliena lia he Lorrain ta sapa nata thlahpa lia rairuna hluhpi a tyh ta, Mara sawzy ta ama reih cheingei ta Biehrai ama hnei awpa cha Sâtâ ta hiatlia ngaita ta, he thlahpa lâta adyuhna a tyhpa vâta, lyurâhripa nata eima tyh tahpa hla a phipa ngâpa a châ. Adyuhna cha Abeipa eih châ tlôh ta, he thlahpa adyuhna liata Khazohpa ta Mara râh lia zohna beipa ta pahniena a to awpa pasai vei. Mara sawzy hnohta a bie phualuah thei nawpa ta, Lorrain hriapasana cha byhnâ pie ta, Biehrai Thiehpa cha kô 1927 lia Mara reih ta reih thei awpa ta papuapa a châ haw. Hlâno Mara daihti tawhta pasana chi leinazy he lyurâhripa chisana hawhta pachâ ei ta, sathi sai palohpa ta patlâh theituh awpa ta ama pangiasapa lyurâhripa lâta atheihna hlâ tyh ei ta. He, ei zi no, ei saw he khataih lia hripa ta tlyma patu tlyma ta nao la, tao khao dua khao tua si la, he su tawhna he na kô vaw daihpa ta, ei saw thlahmipa na pathi va mei. Khâ ma to, kha khâ to. Papu, papi, ei saw a tlâh leipa vâta he liana he atheihna vaw hlâ na ta, ei saw cha khâpa hmâ ta tlâh thei leipa ta, nâmo ta ri patlâh pa thei u la, tahpa ei châ haw ei. Kei patlâh thei na, Khazohpa ta patlâh thei. He hawh hmo zy a pha vei, na saw a tlâh thei vei. Khazia Khazoh hrohpa ngiapâ leipa ta lyurâhripa nama ngiapâ vei? Papu, papi, ei saw tlâh leipa cha a chhôh lâ ngia u la, ri patlâh pa bei teh u. O chhôh lâ vaw ngia ta na saw kei moh khoh khiah, he hawhpa hmo pha leipa atheihna zydua thy khai la, o chhôh lâ vaw ngia ta na saw ei vaw moh aw. Mara râh zohpa liata lyurâhripa thao kyh pachâ ngâsâpa he pachao pathlapa ta, he râh kaw ngâsâpa tlapi nata chava kaw patao lia mai ta, ama theihna aw nata reih ta a bi thlana râh he, Zehôvâ reithaina aw nata reih ta a bi awpa a ngiatiah leina chôta. Kei ta patlâh thei. R L Lorrain cha pahnai ngiah ngaitapa ta thâtihpha cha chho lai lymâ ta. Thlah chhâ va na ta, Beipa ta vaw patlâh aw. Tahmâ tawh la, rairuna zy, tlâh leina zy a vaw y khiah, atheihna zy tao khao lei vaw ei chi ta, lyurâhri aw khao lei vaw ei chi ta, Khazohpa hnohta aw ei chi ta, Khazohpa hnohta nama tlâh leina zy, nama rairuna zy tlôkhei chi ta, ano ta vaw patlâh lymâ aw. Tahmâ la Abeipa no vaw pazi ba muh vy. Abeipa cha vârâh liata y ta, nâmo zy, keimo zy Khazohpa châ. Abeipa eima Khazohpa heta nâmo zy, keimo zy kyh maniah pachâ ta, missionary châ awpa ta, London tawhta, nâmo kyh cha pachâ vâta, nâmo hnohta thâtihpha cha aw awpa ta, Abeipa ta eina kaw. Lorrain cha pahnai ngiah ngaitapa ta, rei nata roh pachuna a siekhei lei khô ta, rypaohna tao lia mai ta, thâtihpha tlâ cha awkhei lymâ ta. Kha hlâ ta kô zy bi hluhpi tawhta, hruna nata mo leina ta a chahry zozawpa, Mara chyhsa palôhrupa liana cha Khazohpa a chuna o ngia ngâsâpa cha paduapa a vaw châ lymâ haw. Nâmo zy mei tipo lâ tla hlao awpa, vârâh lâ nama kiah theina awpa ta, a Sawchapawpa keimo châta vaw thipa cha, Zisu Krista cha Abeipa châ. Dear Lord, why, Father, have you not sent me here to help them? I have given my greatest effort for these people. Why have you gone silent when we needed you the most? Help me, Lord, help us. Mara saw châta a hro chhôh noh zydua hlâtuhpa R L Lorrain châta cha, thlahpa pakha leidiapa chhao a rokhei khih pha ta, ama mâchhie sana lia cha ano chhao a pasa ngaita kaw tyh. Biehrai chhao âmo kho ta rei thai lymâ haw ei ta, zohna hry liata chareituhpa kha tahmâ cha khaihna ta a vaw vaw haw ei. Kha, he he vaw rei tua. Zawhâna 3:16. Khazohpa ta khizaw kyh pachâ ngaita ta, chatanachata a Sawchapaw matlupa pie ta, ano cha ahy rai a ngiapâpa maih leidia leipa ta, chhâzaw hrona tlao ama hnei nawpa ta. Lâlâ, châ rei nata roh na thai haw, na pasa. Sâ mai ta he he na lymâ awpa ta cha pie. Kha, eima tao tyhpa hawhta, Paw thlahchhâna eima hnei u sy. Eima Paw, vârâh liata pa, na moh za. Achuna o he a chakaona pakonapa ta, baotuh pha kawpa châ ta, achuna sie pahliepa ta thâtihpha cha Mara râh khih to a chahry lymâ. Paw, Sawchapawpa nata Thlahpa Pathaih moh ta cha bâti. Kô 1927 liana khata, Mara râh liata Krizyhpa 700 khô ha pa ei ta, bâti châpa he 100 ama tloh ha hra. Awnanopa mohôhna nata paduana kyh liata, pastor zy, evangelist zy nata cross pheisaih zy cha pachhuahpanoh lymâpa châ ei ta, cha hawh lymâ hawhna chata, awnanopa cha kyh to ti liata sasyh ta a mohôh thei awpa ta, ama kaw laiseih pathao lymâ. Lorrain cha Mara reih a chei pakhy tao mai ta, hry papua lymâ ta. Mara sawzy he chakaona sâkha ry liata nata ryureina a lyupa ry liata, lôraoh kawpa ta charei khoh awpa he a hmiasaih laichaipa sâkha a châ. Lorrain heta Mara saw thlahpa dei ngâlâh kyh pachâ leipa ta, Mara reih nata chi nâ pho cha pabohsa lymâ ta, chi pho rônahpa nata thatlôpa ta padua ta laiseih awpa ta, Mara sawzy châta achhuahna nata hmiasaih rônah kawpa taihta vaw hnei. Châhrasala, kô 1938 liata, chakaona râri buana vâta, Pako liata a hmô pakhyna chata, chi kha reih khapa Mara sawzy cha no chi no tla ta vaw pachhaih ha ta. Mara râh nata a chyhsazy châta a saduh thliena ti hawhta leithapa a châ ha tawh cha, machâ mahrâpa Lorrain chhôhsao cha kei chhei ha ta, a mothlih chhao pakhâ thei khao vei. Pako he Mara sawzy a chhaihna su vaw châ ha hrasala, tahmâ cha Mara sawzy duasu pahmaohtuhpa, lôkha paphaosatuhpa su rônahpa a vaw châ ha ba. Kô 1944, Hmypi noh 1, zâlâ daw 4:45 liata, Reverend Reginald Arthur Lorrain cha a chakaopa Paw Khazohpa hnohta chhâzaw ta pahrâ awpa ta a pahâ haw. A sapa pôhpa a thi tawh chhao ta Mara leilô puasai khao leipa ta, Saikao liata pabu papa a châ. Kô 1960, Patô thlâpa noh 23 pa liata, Maud Louise Ulander Lorrain chhao a chakaopa Beipa lâ a di ta, Mission Field Lorrainville liata a vahpa kiah liata paziapa a châ. Ama chakaona he a sawchanô hnei chhôhpa Louise Marguerite Tlosai Lorrain nata Reverend Albert Bruce Foxall Lorrain zy ta vaw pazao lymâ ei ta, âmo ama pahâ tawh chhao ta ama ri he Mara râh liata pabu hrapa châ ei ta, atanoh taih heta ama chi pathla zydua cha Mara râh leilô liata ama pahrâ pazao lymâ. Lorrain Foxall. This is where my parents are buried. My father was buried here first, and then my mother, who died at Louisiana, her remains were brought and were also buried here together. So both of them are here together in this grave. This graveyard, this is where my grandparents, the founders of the Lakher Pioneer Mission, are buried. Both of them are buried here. My grandfather was ill for a long time. He passed away, and then a few years later, my grandmother had an accident, and she also passed away, and she was buried here. Both of them were buried here together.